Otavalo informa. Noviembre killami Casa de Turismo ukupi shuk rikuchita rurarka. Kaypi imashinami hatunakunata hawalla kachanamanta rikuchinakurka. Esto es una cuna de exportadores. Hagamos de los otavaleños, que ya tienen muchos años de experiencia de exportación, una fuente enorme de exportación. Que cada casa, cada persona que vive en Otavalo piense en exportar, porque nada como vender, por experiencia de los otavaleños, vender sus productos afuera. Maykan kaykunata mutsushpaka requisitos nishkakunata paktachina kan. Kallaripi, yaykupay www.exportafacil.gob.ec fangapi. Chaypi kikinpa shutita churana kapanki. Chaymantaka shuk fangata Declaración Aduanera Simplificada DAS nishkatami huntachina kapanki. Chaypa hipaka hatunakunata Correos del Ecuador ukupi sakigrina kapan. Chay factura comercial nishkatapash pakta kana kachun. Shinallata shuk shuk karuman kachana hatunakunataka killkashkami kana kapan. Ima fangakunata ashtawan mutsurishka kan. Hatunakunata yupana kan. Certificados de origen fanga nishkakunatapash, fitosanitario nishka fangakunatapash, patrimonio cultural fangakunatapash shinallata churana kan. Hoy estamos en el tema del emprendimiento, en lo que tiene que ver con el área de la exportación, y en ese sentido es menester resaltar que la Municipalidad de Otavalo ha venido emprendiendo, pues, una tarea interna de socio-organizativa en primera instancia con los entes protagonistas del desarrollo productivo, artesanal, empresarial a través de jornadas de capacitación hace no mucho tiempo y en tal virtud también de concienciación de la importancia que implica el de utilizar este tipo de herramientas que hoy por hoy el gobierno central está predisponiendo a la colectividad. Maykanpash ashtawan kay hawa yachanata munashpaka shamupaychi Ventanilla Empresarial municipio ukuman, chaypimi willachinakupashun. Otavalo, alcaldía ukumanta ruraykunata paktachinchi.